Ta shoh yn Laair Vane, t'eh sorçh dy cabbyl. T'eh çheet voish red enmyssit yn Mari Lwyd, as shen voish Bretin, as ta ny skeealyn gollrish yn red cheddin. Ta dooinney ayns cloagey bane as bollag jeh'n cabbyl çheet stiagh ayns thie-oast ayns yn Kegeesh Ommidjagh, as t'eh jannoo drogh er yn sleih ta ro choi. Agh cha nel fys ec peiagh erbee cre'n traa v'eh çheet heose, ny cre v'eh çheet voish, as t'eh goll mygeayrt, as t'eh jannoo aggle er sleih ta ve beggan ommidjagh ayns yn thie-oast. So my t'ou soie sheese, as t'ou ve kiune as t'ou cur ammys da'n thie-oast, cha bee yn Laair Vane çheet as jannoo drogh ort, agh my t'ou mygeayrt yn thie-oast, as t'ou feer, feer feiyral as jannoo ommidan jeh oo hene, bee yn Laair Vane çheet as cur aggle. As va un traa, un skeeal, va tree dooinney jeh Nerin çheet harrish as v'ad goll gys thie-oast ayns yn Kegeesh Ommidjagh, as cha row fys oc mychione yn Laair Vane. As v'ad faagail yn dorrys magh, as v'ad feer feiyral as cha row ad cur ammys da'n thie-oast, as eisht trooid haink yn Laair Vane, v'eh çheet stiagh 'syn thie-oast, as v'eh jeant aggle mooar er yn sleih voish Nerin, as va nane roie heose yn chimney, as va nane roie magh ass y dorrys, as va nane cho agglit cha row ad abyl dy gheddyn red erbee magh. Ta mish smooinaghtyn dy vel eh feer scanshoil dy freayll rick as freayll arrey er ny tradishoonyn ain er yn oyr dy vel eh yn red share 'sy theihll, as ta mish smooinaghtyn t'ad spotçh feer vie.